Boozhoo, Waagosh indigoo, miinawaa migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Noongom niwii-dibaadodaan gegoo gaa-noondamaan gii-agaashiinyiyaan, akiwenziiban bezhig iwidi Gaa-waababiganikaag gaa-izhi-gaagiigidod wiindamaaged yo'o. Gaawiin giwanitoosiimin gidinwewininaan. Mii eta go giinawind giwanishinimin. Mii akeyaa initamaan yo'o gaa-izhi-wiindamaaged. Giishpin nanda-gikenindizoyang ayaawiyang anishinaabewiyang, mii akeyaa wii-nanda-gikendamang wii-bimiwidooyang wii-maada'ooyang yo'o gidinwewininaan. Aanind anishinaabeg wanishinoog. Onzaam gidazhiikaamin ayi'iin chimookomaani-inendamowin, izhichigewin, nandawaabamind zhooniyaa, awegodogwen. Giishpin dash dazhiikamang gaa-miinigooziyang anishinaabewiyang, da-dazhiikamang ina'oonwewiziyang anishinaabewiyang, da-bimiwidooyang, weweni sa naa waa-izhi-mikamang wenizhishingin gaa-miinigooziyang anishinaabewiyang, mino-bimaadiziwin, minode'ewin, gakina gegoo wenizhishingin. Weweni gidaa-maamikwendaamin yo'o gikinoo'amaadiwin da-wanishinziwang. Weweni gidaa-inwaazomin da-aabajitooyang gakina gegoo gaa-miinigooziyang anishinaabewiyang, miinawaa da-debweyendamang gaa-miinigooziyang, da-debweyenindizoyang ayaawiyang anishinaabewiyang. Niin dash wiin indebweyendaan yo'o gidinwewininaan, gidizhichigewininaan, miinawaa debisemagad yo'o ayaamang anishinaabewiyang. Gidaa-apiitendaamin, gidaa-dazhiikaamin nawaj, miinawaa niigaan, mii akeyaa weweni sa naa waa-izhi-maamawi-gikenindizoyang ayaawiyang, miinawaa waa-izhi-naadamaagooyang da-mino-bimaadiziyang. Gaawiin giwanitoosiimin gidinwewininaan, mii eta go giinawind giwanishinimin. Gidaa-aanjitoomin o'o, weweni da-wanishinziwang, da-mino-bimaadiziyang endazhiikamang gidinwewininaan. Nahaaw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.